Ашықәс ҿыц ԥсаӡда ухаҿы иузаагаӡом, аныҳәа иасимволу ари аҵла есышықәса аҩнаҭа цыԥхьаӡа идырхиоит. Ҳәарада, зыԥсы ҭоу аԥсаӡ алазхуа еиҳауп, аха иҟоуп иара убас зыԥсы ҭамгьы азхәо. Аџьармыкьаҿ, шамахамзар, иԥсабаратәым аԥсаӡқәа роуп иуԥыло. Урҭ рыхәқәа еиԥшым. 3000, 6000, 7000 уҳәа досу игәы иақәшәо, имч зықәхо ааихәар илшоит. Иҟоуп иара убас зыԥсы ҭоу аԥсаӡқәагьы, аха урҭ аҳәаа нырцәынтәи арахь иҭаргалоит. Абраҟа иазгәаҭатәуп, аџьармыкьаҿы зыԥсы ҭоу аԥсаӡқәа зҭиуа ирымазар шакәу иахәҭоу ақьаадқәа, аԥсаӡқәа аҳәаа нырцәынтәи ишаагоу шьақәзырӷәӷәо. Ҳзыҿцәажәаз аҭиҩцәа ражәақәа рыла акадрқәа рҿы ижәбо аҵлақәа аагоуп Урыстәылантә. Исорт иаагоуп аиолкақәа, Даниантәи иаагоу хәыҷык ахә цәгьоуп. Урыстәылантәи иаагоу, Урыстәыла иаарыхыз дара хәыҷык ахә иаҳа имариоуп. Зегь реиҳа иду аԥса Даниантәи иаагоу, уи 15 аара иаԥсоуп, метрак аара еиҳаны иоуп. Атәыла аиҳабыра рықәҵара излаҳәо ала, Аԥсны иахьаҵанакуа зыԥсы ҭоу аԥсаӡқәа ԥҟаны рыҭира азин ыҟам, аха иҟоуп аԥҟара еилазгогьы, урҭ абраконерцәа ҳәа ирышьҭоуп. Ашьхара изызҳауо аԥсаҵлақәа ашықәс ҿыц азыҳәан, ишаҳдыруа, ашықәс ҿыц аԥылара азыҳәан аҩны инаргыланы ахархәара амоуп, аха аԥҟара азин ыҟоу иҟаму ҳәа азҵаара ықәгылоуп. Иҟаӡам хымԥада аԥҟара азин. Уи азин аӡәгьы аҭара илшаӡом. Избанзар, урҭ аҵлақәа иахьеизҳауа аҳәынҭқарра азакәани аҳәынҭқарра аконституциеи иахьчоит. Иԥызҟаз уи азакәан еилеихоит. Даанкылазар уҩыза ауаҩы, хымԥада ихәҭоу ахьырхәра дақәыршәатәуп. Ҳазҭоу ашықәс иалагӡаны иҟоуп аилагарақәа, аха имаҷуп. Мчыбжьык аԥхьа Мамзышьха иааныркылеит амашьына. Уаҟа изакәанамкәа ихҵәаз 51 аԥсаӡ ҵлақәа ҭан. Аԥҟара еилазгаз ахараԥса дыршәахоит. Иара убас Кәыдры аҩхааҿы иаанкылан амашьына, 500 ԥсаӡ ҵла хҵәаны иаазгоз. Абыржәы Кәыдры аҩхааҿы, абар сааҭк аԥхьа аицәажәара ҳаман, иааныркылеит шьоукы ацәгьоуцәа, уаҳа узҳәаӡом, ацәгьоуцәа роуп, аԥсаҵлақәа ԥҟаны ишааргоз. Хымԥада иахәҭоу ақьаадқәа шьақәырӷәӷәаны иҩны убарҭ иԥызҟаз рыхьӡала, нас апрокуратурахь иаарышьҭуеит ақьаадқәа. Апрокуратура аҟынтәи ҳара ҳахь иаарҭир, дара рымчала административтә штраф ахьырхәра ҟарҵозар, нас уи закәанла ируалԥшьоу, ируалмԥшьоу, нас уи иамоуп ахатә формақәа. Ҳара ҳахь иаарышьҭыр, хымԥада ҳара иахәҭоу ахәԥса, харатә хәаԥса рыдшәалахоит. Ашықәс ҿыц азы атәыла аҩныҵҟа аԥсаӡқәа изакәанамкәа иԥҟаны ирымҭирц азы иаарласны ареидқәа рыҟаҵара иалагоит ҳәа азгәеиҭеит аекологиа азы аҳәынҭқарратә комитет ахантәаҩы Савели Ҷаҭанаа. Амза 24, 25 инаркны ҳара ҳхылак аҟынтәи ареидқәа рымҩаԥгара ҳалагоит, амилициа злахәу, екологическая прокуратура злахәу абас. Макьана азыҳәан сара исымбац, мамзаргьы аӡәгьы исеимҳәац, иҟаӡам уҩыза ахҭысқәа. Аха хымԥада уҩыза ареидқәа рымҩаԥгара ҳалагоит. Уаанӡа ашколқәа, ахәыҷбаҳчақәа уҳәа аҵарадырра иатәу аиҿкаарақәа рҿы аҳәынҭқарра аҟынтә аԥсаӡқәа рыздыргылозҭгьы, уажәшьҭа ас еиԥш акциа амҩаԥгара аанкылоуп. Уи мзызс иамоу атәы дазааҭгылеит Савели Ҷаҭанаа. Абар фышықәса ҵуеит убри апрактика иаҟәыҵижьҭеи. Фышықәса рыҩныҵҟа иҟамлаӡац уҩыза, иҟан ԥаса. Убригьы абнааӡаҩцәа лесхозаа рнапы ианын, дара рнапала иԥырҟон, иааргон, нас иршон. Абас иҟан уҩыза ахҭыс, аха уи фышықәса ҵуеит иаҟәырхижьҭеи. Изаҟәырхыз убри азоуп, убри рхы иархәаны шьоукы изакәанамкәа аԥҟара рҽаԥыршәон, рҽаныршәон. Аԥсны иахьаҵанакуа аԥсаӡқәа изакәанамкәа иԥҟаны рыҭира аҵыхәаԥҵәара иуӡом ҳара ҳхатә питомник ҟаҳҵаанӡа ҳәа азгәеиҭеит Савели Ҷаҭанаа. Иагьиҳәеит ҳаԥхьаҟа ари азҵаара шышьҭихуа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.